Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Mumuran na naman. O, ning atyu keng kilub saken, ala kung bena tene. Iti ing kekatamung ka-220 pamanyubuk. Pag-umpisan ku ne, ditak lang. Mumunang dili, ing amanung magtimpi. Ing magtimpi, Tegalugan ya. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Ing kadua, e wari patse binyagan do reng anak, atin lang bibie pakimkim, ara ne. Ing pakimkim, Tegalugan ya. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Balu ye? Ining katlu, Tegalugan ya naman, ing amanung memalit. Memalit na kang imalang kanyan, ana. Tegalugan ya yan. Sulat ye keng comment section ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, e. Ining kapat, ane ka Tagalog ining kapat. Akala ku. Akala ku meko na kayu, ana, ano. Akala ku, Tegalugan ya yan. O Tagalog ya. Sulat yu ne mu keng comment section ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, e. E ku makatanggi keng kumpari ku nya, ita, minum na ku naman, ana. Makatanggi, Tegalugan ya. Itang apupul nang kamangyang ma ku kanita, darala na king palengki, kaybat deng magtinda, itingi ra, tingi, Tegalugan ya. Balu yang katulid nang mas manayun keng Kapampangan. Nukarin ya wari manggaling i kuya mu at makanyan piblas, ana, ano. Manggaling, Tegalugan ya yan, ale. At ing tauling dili, e ku balu nung pira keng atanggap ne keng amanung Kapampangan, ing amanung makapagtaka. Makapagtaka, para kanaku, Tegalugan ya, e. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Deta namu, nung Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan, pangapampanganan tala. Gisingan tamu ing karelang pangakapampangan, pasuswan talang amanung siswan. Dakal a salamat. Luid tamu ngan.